ta-nâkatôhkêyan ôma tânisi ê-itâpacihtâyan. sôhkan. kahkiyaw kîkway êtokwê mistahi ê-ay-apiyahk. anohc ôma ayiwâk sôhkan. âcimowin ê-kî-âcimostâkawiyân. ta-nisitohtamêk, ta-nisitohtamêk tânimayikohk ê-sôhkêkotêk ôma kitôninaw ôma, pîkiskwêwin. nika-âcimon. ê-kî-pêhtamân ôma âcimowin. pêyak awa nâpêw ispatinâhk ê-wîkit. êkwa mistahi ê-ohtêyimât nêtê nîhcâyihk ê-wîkit wîtapimâkana, kotak nâpêw ana nêtê. nâha nêtê nîhcâyihk kâ-wîkit mitoni ê-sôhkê-nâkohcikêt. ê-kihcêyihtahk kwayask ê-pamihtât okotawân. ê-nânapâcihtât wîki ê-miywâsiniyik. ê-kistikêt maskosiya, napatâkwa ê-kistikêt. mitoni ê-kihcêyihtahk kwayask ê-pamihot. awa ôtê ispatinâhk kâ-wîkit ohtêyimêw, êkota ohci pakwâtêw wîtapimâkana. kâ-nitomât nîso nâpêwa ta-pê-wîcihikot awa ispatinâhk kâ-wîkit. hâw, ôta ê-nistokâpawicik ôma, ê-kanawâpamâcik nêhi nêtê ê-ay-atoskêyit. "hâw, kiyawâw kâ-ô-nitomitakok," k-êtât. pêyak anihi pâskisikan miyêw. mitoni kâ-sôhkêkotêki ôhi pâskisikana, pêyak anihi miyêw. "nâha nêtê, môya nimiywêyimâw. kêkâc êkwa ta-ayiwêpit." êtokwê mâni kî-nâkatôhkêw tânisi ê-isi-ayisiyinîhkêyit. "kêkâc êkwa ka-âsônêkâpawiw wîkihk nêtê ita kâ-pa-pîhtwât ta-ayiwêpit. hâw, êkota ihtâci, kikakwêcimitinâwâw mâka kâ-isi-mamisîtotâtakok. hâw, kiya ôma pâskisikan kâ-tahkonaman." "ahâw," itwêw ana. "kîspin kêhcinâ nâha, pâskiswâhkan mâka ostênamôhkan. êkwa kiya," kotaka anihi. "ahâw," itwêw ana. "nanâtohk itâspinêmâhkan, nanâtohk wâh-wîyâhkwâtâhkan, nanâtohk itâspinêm." pêyak awa otôn ê-âpacihtât êkwa pêyak pâskisikan. kêtahtawê nâha nêtê kâ-mâci-ayiwêpit, ê-ay-aspacikâpawit êtokwê ôma wîkihk ê-pa-pîhtwât, ê-wî-mistahi-atoskêt. êkwa pêhowak ôki nîso. "hâw hâw," itwêw êtokwê. kâ-matwêwêk. êkwa nâha nêtê kâ-pihcimât. matwê-pahkisin nâha nêtê. hâw, nôhtê-nitawâpênikêw êkwa awa kâ-kî-masinahikêhiwêt, mahti êsa ta-kîsinâcihâcik. "hâw, itohtêtân, nitawâpênikêtân." ê-takohtêcik êkotê, tâpwê nipahêwak. môsasiniy anima kwanta kâ-pahkihtik wâskahikanihk. mâka ma kîkway môsasiniy ôta ê-sâpokotêyik wiyawihk. nâha nêtê, awa êsa anihi nipahêw pîkiskwêwin kâ-âpacihtât. wiya nîkân nîhciwêpahwêw pâmwayês môsasiniy anima nêtê ê-takokotêk. êwako iyikohk ôma ê-sôhkêpayik ôma kitôninaw, pîkiskwêwin. More dangerous than a bullet. It can get there before the bullet gets there. êwako anima ohci ka-nâkatôhkêyahk. tâpwê kinôhtê-nêhiyawânâwâw, kinôhtê-nisitohtênâwâw nêhiyawêwin. nâkatôhkêk tânisi ê-isi-pîkiskwêyêk. pêyâhtik mâmitonêyihtamok tânisi ê-nôhtê-itwêyêk, kîkwây mâka kâ-nôhtê-âtotamêk. mitoni poko pêyâhtik. ohcitaw ka-wanitonâmonâwâw. êkâya nânitaw itêyihtamok ê-wanitonâmoyêk. pâhpihisok. Humility êwako, tapahtêyimowin. êwako anima âpacihtâk. nîkân astâk êkoni anihi kahkiyaw kâ-kiskinohamâkawiyêk, 14 kiskinohamâkêwina.